Hi everyone, welcome back. This is Series 1F. Let's continue learning Kachin Jinghpaw language in English with the scriptures, which illustrate the attributes of God. I am Miss Bok Ragalat Galau, freelance language teacher. Thank you for joining my YouTube channel. The name of my YouTube channel is Easy Learning Kachin Language. Yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga. Ndai Series 1F gaw, Chyum laika hte rau Karai Kasang a nsam kumla shingkang ni ngu ai ga baw re, ngai hte rau Jinghpaw ga hte Inglik ga hpe matut na hkaja la ga. Almighty, in Kachin Jinghpaw, Chyahtum Chyalai N-gun, great power, Daru Magam Ahkang. I will read the scripture. I use the English Bible, New King James Version. Revelation chapter 11, verse 17. We give you thanks, O Lord God Almighty, the one who is and who was and who is to come, because you have taken your great power and reigned. I will read Kachin Bible. Shingran, or Yawhan a Shingran laika, daw kaba 11, daw kaji 17. Ya a prat e, moi na a prat e, dinggrin anga nga ai, Chyahtum Chyalai N-gun rawng ai, Madu Karai Kasang e. Nang gaw na a Daru Magam Ahkang dagraw nna a-up nga ndai majaw, anhte nang hpe shakawn kungdawn ga ai. Okay, let's continue to learn every part of the scripture. Revelation chapter 11, verse 17. In Kachin Jinghpaw, Shingran daw kaba 11, daw kaji 17, or Yawhan a Shingran laika, daw kaba 11, daw kaji 17. 11, 11. 17, 17. We give you thanks, O Lord God Almighty, the one who is and who was and who is to come. In Kachin Jinghpaw, ya a prat e, moi na a prat e, dinggrin anga nga ai, Chyahtum Chyalai N-gun rawng ai, Madu Karai Kasang e, nang gaw. O Lord God Almighty, in Kachin Jinghpaw, Chyahtum Chyalai N-gun rawng ai, Madu Karai Kasang. Bold highlighted is the original writing style, without bold is the simplified version. The one who is and who was and who is to come. In Kachin Jinghpaw, ya a prat e, moi na a prat e, dinggrin anga nga ai. Because you have taken your great power and reigned. In Kachin Jinghpaw, nang gaw na a Daru Magam Ahkang dagraw nna a-up nga ndai majaw, anhte nang hpe shakawn kungdawn ga ai. Great power. In Kachin Jinghpaw, Daru Magam Ahkang. Your great power, na a Daru Magam Ahkang. Have taken and reigned. Dagraw nna a-up nga ndai. Because, majaw. We give you thanks, anhte nang hpe shakawn kungdawn ga ai. Let's read the scripture together and let's memorize it. Revelation chapter 11, verse 17. We give you thanks, O Lord God Almighty, the one who is and who was and who is to come, because you have taken your great power and reigned. Shingran, or Yawhan a Shingran laika, daw kaba 11, daw kaji 17. Ya a prat e, moi na a prat e, dinggrin anga nga ai, Chyahtum Chyalai N-gun rawng ai, Madu Karai Kasang e, nang gaw na a Daru Magam Ahkang dagraw nna a-up nga ndai majaw, anhte nang hpe shakawn kungdawn ga ai. I hope you enjoy the series of learning language with the scriptures. Thank you very much. May God bless you. Please do join next series. Rai, chyeju kaba sai yaw, yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.